መርሐባ ብኩም ሐይሳም ወሐይሳት መተንሴት፣ ከፎ አምሴኩም፧ ናይ ዮም ምሴት በርናምጅነ እግል ነአንብት፣ ሰልፍ አኽባር። ዲብ ተፋሲል አኽባር ምን ነአቴ፣ እት ዳፍዖት ወራር አንበጣ ጅህድ ትሩድ ገብእ ክምሰል ሀላ ወክም ገብአ ትሸረሐ። ተቃሪር ምን መንሱር ዑስማን እግል ንስማዕ ቱ። ምን አቶብያ ለተዐደ አንበጣ ሰቦት እግል ራቀቦት እስክ እለ እት ክለ ለዐድ ዝያድ 30,000 ሄክታር ድድ ባልዒን አድውየት ረሽ ገብእ ህላ። እት ለትፈናተ አድዋራት ዐድና ለልትረከቡ ሐረስቶት፣ እብ ጅህድ አንፋር ቅዋት ድፋዕ፣ እዳራት፣ መኤምረት ሐርስ ወሸዓብ ልሰርገል ለሀላ ካድም ግርሆም ምን መደረት ክም አንገፈው ሸርሐው። እት አቅሊም ምግብ ስካን ምዴርየት ሰረጀቃ እተ ሀበው ረአይ፣ ፈድለ እግሉ ወደው ጅህድ ምና ተህንጦጥል እቶም ዐለት መደረት እንደ ነጀው፣ እት ደማን ለባ ደረጀት ክም ልትረከቦ አከደው። መስኡል መክተብ ሐርስ እት ሙዲርየት ሰረጀቃ አሰይድ ዳዊት መብራቱ እብ ተረቱ፣ እበ ገአ ጅህድ ለአንበጣ እት ሐንተ መራቀበት ሰበት አታ፣ እት አካል ለጀሬት መደረት ክም ኢሀሌት፣ ምናታ፣ ፈርሀት አንበጣ እስክ እላ ሰበት ኢትቀንጠጣ፣ ለጋሪት እብ መትሐሳር ታብዕወ ክም ህለው ሐበረ። እት አቅሊም ግብለትማ እት ዮም 4 ኖፎምበር እት ዐድ ክልክልቲ ለአተ አንበጣ፣ እብ መሰባል ሸዐብ ወአጅህዘት ሕኩመት እት ሐንተ መራቀበት ክም አታ ልትአመር። ስካን እተ ሀበው ረአይ፣ ለፊራሮ ለልአደምዕ ሰበት ዐላ፣ ምነ ዐለት እቶም ፈርሀት ክም ደሐነው ሸርሐው። እት ክለ ለዐድ ፈድለ ገአ ጅህድ ዳፍዖት አንበጣ፣ እት አቅሊም ግብለት ዲብ እክል ለጀሬት መደረት 0.38%፣ እት አቅሊም ምግብ ህዬ 0.02% ክምቱ፣ እተ አቅሊም ለከድሞ መኤምረት ሐርስ ለሐብሮ። ነሐምደክ መንሱራ። እት አቅሊም ጋሽ ባርካ መዓያ ለአሳሳ ነዳፈት ድዋር እንደ ትጠወረት፣ እብ ዐደም ነዳፈት ለመጽእ ሕማማት እግል ልትከረዕ ገብእ ለሀላ ካድም ፍገሪት ሰኔት ረክቦ ምኑ ክምሰል ህለው ትሸረሐ። መስኡል ውሕደት ነዳፈት ድዋር እተ አቅሊም አሰይድ ዐብዱ ያዕቆብ፣ እት ምዴርያት አቁርደት፣ ፎርቶ ሳዋ፣ ከርከበት እተ ገብአ እጅትማዓት ናይ ሸዐብ ዲብለ አስመዐየ ከሊመት፣ ለበርናምጅ ቀደም እላ እንቡት ዲብ እንቱ ዲባ ተሐደደ እሉ ወቅት ክምሰል ኢተመ ዲብ ሸርሕ፣ እብ ድግማን ለገብአ መትነዛም ላኪን፣ ለበርናምጅ እት ኩሉ እዳራት ደዋይሕ እብ መትሐሳር ልትከደም እቱ ክም ሀላ አፍሀመ። እት ምዴርየት አቁርደት ዐዶታት ደገሰይ ወገርሳይ፣ እት ምዴርያት ከርከበት ዐዶታት አማላይት ወየካርዕ፣ እት ምዴርየት ፎርቶ ሳዋ እዳረት ደዋይሕ 01 ወ02 ለነስአወ መባደረት ተአምርተ ናይለ ሰኒ ለሄርር ለሀላ ወራታት ክምሰልቱ ለሸርሐ አሰይድ ዐብዱ፣ እብ መጆቡ እብ ዐደም ነዳፈት ለልትረአ ሕማማት ክምሰል ሆጎገ ሸርሐ። መስኡሊን እዳረት ደዋይሕ ናይለ ምዴርየት እብ ተረቶም፣ ለበርናምጅ እት ዳፍዖት ለልዐደ ሕማማት ለቡ አህምየት እንደ ፈህመው፣ ክለን እዳራት ደዋይሕ ለበርናምጅ እግል ልሰርገል እብ መሰባል ከድማ ክምሰል ህለየ አከደው። እት ምዴርየት ዔለ በርዕድ እዳረት ደዋይሕ ዐዲ በርበረ ስካን ባልዋ ላቶም ስስ ሰብ መአሰሳት እግል ሕጉዛም ጀሃት ሰዳይት ወደው። ለሰዳይት 10 ኩንታል እክል ወአላት ነዳፈት ላትከምክም ዲብ ገብእ፣ እብ እዳረት ላትሌለው ሕጉዛም ክምሰል ካፈለት ወኪል ኤሪና ሐበራ። እግል ሕጉዛም ጀሃት ለገብእ ሰዳይት ግሩሽ ወአላት፣ ዲብ ለትፈናተ ድዋራት ዐድና እብ ለትነዘመት ገበይ ልተላለ ክም ሀላ ልትአመር። መተንሴትነ አኽባር ዐድ ዲብ ለታምም ሀላ፣ ዲብ አኽባር ካርጅ እግል ንትዐደ። ኮሮና ቫይረስ እብ ደረጀት ዐለም። ቫይረስ ኮሮና ዝያድ እተ ልትኬለም እቱ ለሀለ ወክድ፣ እብ ደረጀት ዐለም እበ ቫይረስ ናይለ ትጸበጠው ዓም ዕልብ ዝያድ 50 ሚልዮን ክምሰል በጽሐ ትሸረሐ። እብ አሳስ ተቃሪር ዓፍየት ናይለ ትጸበጠው ዕልብ 50.7 ሚልዮን ወናይለ ሞተው ህዬ ዝያድ ሚልዮን ወ23 አልፍ ባጽሕ ሀላ። ቃረት አውሮፓ እብ ካልአይት መርሐለት ገሽለት ቫይረስ ኮሮና ዝያድ እደ ለገብአት እተ ዲብ ገብእ፣ እተ ቃረት እብ ዓመት ዕልብ ለትጸበጠው 12.1 ሚልዮን ናይለ ሞተው ህዬ ዝያድ 293,000 ክምሰል በጽሐ ልትሸረሕ። እብ ሰልፍ እደ ጋብአት እተ ለህሌት ፈረንሳ፣ እተ ሐልፈ 48 ሰዖታት ዝያድ 110,000 ነፈር እብ ቫይረስ ኮሮና ክምሰል ጸበጠው፣ እብ ዓመት ህዬ ሐድ 1.8 ሚልዮን ክምሰል ጸበጠው ወዝያድ 404,000 ክምሰል ሞተው ተቃሪር ለአፍህም። እት አሜሪካ ዲብ ሐልፈየ አምዔላት እብ ጌማም እት ክል ምዕል ዝያድ 125,000 ዛህረት ሐዳስ ናይለ ቫይረስ ክምሰል ሰጀለት ለሸርሐ ተቃሪር፣ ዓም ዕልብ ናይለ እብ ኮሮና ቫይረስ ለትጸበጠው ሐድ 10.3 ሚልዮን፣ ናይለ ሞተው ህዬ 243,000 ባጽሕ ሀላ። እት አስያ ህንድ፣ እት ግብለት አሜሪካ ህዬ ብራዚል ዝያድ እደ ለገብአት እተን ዲብ ገብአ፣ እት ህንድ ዝያድ 8.5 ሚልዮን፣ ዲብ ብራዚል ህዬ ዝያድ 5.6 ሚልዮን ክምሰል ጸበጠው ተአከደ። ዴሽ አዘርባጃን ሹሻ ለትትበህል ሐንተ መራቀበት አርሜንያ ለዐለት መዲነት ክምሰል ጸብጠ ሸርሐ። ተቃሪሩ ምን ሓምድ አቡበከር። ጄሽ አዘርቤጃን እት ሐንተ መራቀበት አርሜንያ ክም ዐለት ለትሸራሕ እስትራቲጅየት መዲነት ሹሻ፣ እት ሐንተ መራቀበቱ ክም አተት ዴሽ ናይለ ዐድ ሸርሐ። ጄሽ አዘርቤጃን እት ሐንተ መራቀበት አርሜንያ ክምሰል ዐለት ለሸርሐየ እስትራቲጅየት መዲነት ሹሻ ክም ራቀበ፣ እት ዮም 8 ኖቨምበር አትአመረ። ለመዲነት ሰነት 1990ታት እት ፍንጌ ጄሽ ክልኢተን ለዐዶታት ሐቆ ለገብአ ሸፍ፣ እት ሐንተ መራቀበት አርሜንያ ክም አቴት ቱ ለልሸራሕ። ምናተ አርሜንያ እግል እሊ እብ ጄሽ አዘርቤጃን ለተሀየበ ሸርሕ እንደ ነቅረት፣ እተ መዲነት ለአንበተ ሐርብ ዝያድ ልተላለ ክምሰል ሀላ አትአመረት። እግለ ምን ዮም 27 ሰብተምበር እንደ አንበተ ልተላለ ለሀላ ነዐር እግል ልትሀወን ለትበጽሐት እትፋቅየት አብጠሮት ዘብጥ፣ እብ ትሉሉይ ትትከየድ ክም ዐለት ልትአመር። ክልኢተን ለድወል እብ ኪደት ናይለ እትፋቅ ሕድ ሰበት ሸክየ ሀለያ፣ እት ቀድየት ናይለ ለለትካሕድ እቅሊም ናጎርኖ ካራባክ ገብእ ለሀላ ነዐር እት መደት ሐጫር ለአከትም ሰበት ኢመስል ሙሐልሊን ዐስከርያት ፈርሀቶም ሸርሖ። እበ ህጁም አስላሕ ክቡድ ወሰዋሪክ እቡ ለተላ ነዐር ምን ክልኢተን ለድወል ዝያድ 5,000 ክም ቀተለው ቱ ለልትሐበር። እት መአንበት ሰነት 1990ታት እት ፍንጌ ጄሽ አዘርቤጃን ወአርሜንያ እበ ቀንጸ ሸፍ ዝያድ 30,000 ነፈር ክም ቀተለው ናይለ ወክድ ለሀይ ተቃሪር ለአፍህም። ነሐምደከ ሓምድ። ሕኩመት ሊብያ ወመትቃውመት ጀሃት ኢመስኩበት ናይለ ደውለት እብ ሰላም እግል ልትመም እብ ዜረኖት መነዘመት መጅልስ ቅራን ዲብ ቱንስ ህድግ ሐዲስ አንበተው። ሀደፍ ናይ እሊ ዮመተ ዮም 9 ኖቨምበር ለአንበተ ህድግ ዲፕሎማሲ፣ እተ ሐልፈ ወርሕ ኦክቶበር ለትበጽሐ እትፋቅ አብጠሮት ዘብጥ እግል አድመኖት፣ ክምሰልሁመ ወጠንያይ ሕርያን እግል ልግባእ ለለአተቅድር አርድየት እግል አጥፍሖት ክምሰልቱ ትሸረሐ። እተ ሐልፈ ወርሕ እት ፍንጌ ክልኢቶም መትቃውመት ጀሃት ለትበጽሐ እትፋቅ አብጠሮት ዘብጥ እስክ እላ ሕሹም ክምሰል ሀላ፣ ክም ፍገሪቱ ህዬ ባጥር ለዐላ ፈርያት ብትሮል ናይ ሊብያ እብ ሰሩ ክምሰል አንበተ ናይ ቅሩብ መተቅብለት ሐበረው። እሊ ሐዲስ ተጠውር ዲፕሎማሲ ሐድ 10 ሰነት እት ዕሉብ ለሀላ ረብሸት ዐስከርየት ወአምን ሊብያ እግል ልህዳእ ለሔሳ ፍገሪት እግል ለህለ እሉ ክምሰል ቀድር ልትዋገም። ቀደም እላ እብ ደረጀት መንጠቀት ወእድንያ ለገብአ እጅትማዓት ፍገሪት ክምሰል ኢትረከበት ምኑ ተቃሪር ሸርሖ። ሓይሳም ወሓይሳት መተንስያትነ ናይ ዮም ምሴት አኽባር ዲብ እለ ተመ።